Tor boi ehón añárar átor mazé. Tor horé añára binalti kidnap gorí félaiyi. Ó, Samsur gorí di. Ei, Malaysia. Onorá keén asó? Gom asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Toi ziyán onorá e bidiyó deikkó, yián ar honó honíkkar bidiyó no, añára Rohingya báiyaindór bidiyó. Toi itará de asé uggúa fílim rilís gorér. Tóile e fílim ibár nam óiye de, eéñtte théilar dháille de théilar ó cúndor óiye. Ar fílim ó cúndor óit fare, itará de asé kemera temera, dhoóñr kemera loi bidiyó goijjé de, éilla dahá zar. Toi ibár fílim ó ki kaháni loi goijjé de, onorá théilar yián sailé ót faiba. Malaysia céc óibar agottú Allah tiyar bebostá gor. Tóile e fílimor mazé tará ki ki estemal goijjé hoilé, boóut dóronor manúic ókkol estemal goijjé. Tor boi ehón añárar átor mazé. Tor horé añára binalti kidnap gorí félaiyi. Toi oinno baror dóilla, oinno fílim aiyé de endilla fílim ibá yó, mani e mottor mazé rilís óibo, zeén mac solor de, e mac ibát 9 tarík. 9 tarík zettór mazé fílim ibá rilís óibo, cáyed óito fare, beéin no óit fare, óito fare zuúror baade, 3 tha baze óit fare. Cómbob yián zuúror baade óibo de yián. Bazi, honó sorkaroré, honó fulicoré no zanai, ímne bazi. Zanai giyé. Becbák óibo de zuúror baade. 3 tha bazi goríyoré óibo. Toi añára bekkúne zibá cenel dahá zar, e cenelor mazé de asé upload óibo. Rofik 2 hoilé hon, Rofik 2 comedy. Ar e cenelor mazé de asé itarár bidiyó upload óibo. Toi báiyain zetará Rohingya fílim soóiya ókkol asó, hámaka zaiyére, cenel ibát zaiyére onorá sailé fílimor moza keén de yián buzí faribá. 1 gonthá cómoi dil, aññí 1 gonthár mazé bazi 2 lak koti hoçé faiyum, bazi, aññí to beci gorib manúic. Mani kessú kessú maincé de asé Rohingya fílim saá de asé, alhamdulillah. Toi aró endilla boóut fílim ókkol goijjí de asé, hargú hondilla óiye sailé buzá za de, no sailé honódin buzí no faribá. Itar eto boro cáhos, ei, ki añáre de, itaré hálas gorí de. Acá gorí onorá bekkúne e fílim ibá saibá buli goré. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته